ब्याव को सीजन साले है, मु जीम वग्यो जी। वा भी वटे आई छोरिया लारे जीम वने जी। लाडू चक्की तो वाह देखे ही कोनी रे। काजू कतड़ी पे वा झपट्टो मारे रे। सात आठ तो यूं ही खागी रे, मंगती लोगा के भी तो रख दी। चार दुन्ना दड़का पीगी रे, मंगती लोगा के फोड़ा पाड़गी। अरे रमेश, ए सोयाबीन कटेगा कि नी कटेगा आज का रे? अरे पटेल बा, कटी जागा, चिंता मत करो थे। काटीन जावांगा थाने घरे, टेंशन मत लो थे, काटीन भेरा भी कर दांगा। हाँ? अरे नी नी, भेरा तो आज ज करना पड़ेगा। कई के फिर मैं वो मशीन वारा ने कई राखी हूँ 3 बजे रू, फिर वो आगा के तो काड़ेगा सोयाबीन। ने थोड़ो कई यो ध्यान राखजो। काई रो? अरे न्यू मतलब यो गारो कम लीजो हो, ने गारो आई गयो तो पया कम दूंगा मु। सोयाबीन कम भाव वके यार गारा वारा। अरे पटेल बा, कठ गारो न लांगा, ई कोरिया थान हामे पड़ी है, देखी लो ना, गारो वे तो पैसा मत दीजो भले अबारे ज मने। ने थे मन पेला बताड़ो पटेल बा के थाने मार पे भरोसो है के कोनी। कसी बात कर रो का रे रमेश, थार पे भरोसो है, तोस तो थन उदड़ा दीदा, एक वणा अपुरिया कपुरिया नी दे देता। अरे नी नी, कठ असी बात कोनी, मन थार पे पक्को भरोसो है। पर मु अणती पूछ रो तो दाणक्या खाली 5-6 जणा नगे आईरा, कई और क्या है? अरे पटेल बा, हाल हात वजी, हाल मनक वहां भूतेड़ा ती मंगड़ाया है, मैं अबार के कई मारा ही मनक मैं दूसरी आड़ी मेली दा तो भूतेड़ा ती मंगड़ाया है। अणती टाइम लागे, वणा ने टेम्पू गयो है लेवा ने। अरे पर फिर भी आज झट कटड़ई लीजो यार, वणी मशीन वाला ती आज री बात करीन, फिर वो फिरी नी है 2-3 दिन ती। नी तो मां कोरिया आसी आसी रई जागा न, पानी आई जागा, नाम रापो टोरी होई जागा। अरे कठ नी, टेम पे काटी ने भेरा कर दांगा, मशीन ने टेम पे थे बुलई लीजो मशीन ने बस। अरे हरे, मशीन वाला ने भी मन थोड़ू 1:30 बजे तक रू केणो पड़ेगा। अरे नी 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 यार पटेल बा, 1:30 बजे तक भेरा नी वे यार, 1:30 बजे दपोरी करेगा इने। हाँ? अरे विने 1:30 बजे रू कांगा नी, जे जेन तो 2:30-3 बजे आवेगा। ने न्या मशीन लगाओ लगाओ करेगा, न मैं ट्राली आली लगाड़ांगा तो नरो टेम हुई जागा। अणती विन वेगी उस केणू पड़ेगा। हाँ, सही बात है, अबार मशीना री घणी बुकिंग साल री, वेगी रू कीजो विन थे। अरे मशीन तो आई जागा पर थे मत गोताड़ीजो। हाँ। अरे पटेल बा, कठ नी गोताड़ा थाने मैं, थाने 3 बजे मशीन आगा नी, मैं 2:30 बजे थाने कंप्लीट ढेर कर दांगा सोयाबीन हगरा। हाँ, करीजो, कई बात नी, 2:30 कई 1:30 बजे स करीजो थे। हाँ, वो तो सब कर दांगा पटेल बा। अरे, वो कई, मने थोड़ा क्यों सईजी रहा था यार, पया। नी, पया अबार कशा? मैं तो कीधु तू नी के सोयाबीन कटेगा न भेरा कर दीजो, फिर भले मार ती पैसा ले जाजो। अबार री बात थोड़ी हुई थी कई यार। अरे हाँ, हाँ, वो मन मालूम के अबार री बात नी हुई थी, पर कई अबारी दपोरी करेगा नी, वण टाइम पे सा सईजेगा ना रे। न मारा पैसा आनी, मैं वहाँ भूतेड़ा लगाड़ी दीधा, गाड़ी में डीजल भी भरायू, ने वणा ने एडवांस देना पड़या, नी तो मु थान ती मांगतो कोनी। अरे खाली 2-3 हजार रुपया री वई जाती नी व्यवस्था, मु थाना फेर बाद में वणी में हिसाब कर लांगा, आपणे काटा काटू कर लांगा। अरे कोनी कोनी यार रमेश, मार कने नी, 2000 तो छोड़, तू 500 रुपया ही कोनी। घणी कंगाली साल री हो तो मु थने क्या ती क्या ती व्यवस्था करीन देतो अबार आखिरी में। ने अबार नी देवा यार रमेश, ऐतर नी यार, बात री बात वे यार। नी, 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 वा चलो कई बात नी, मु दूसरी आड़ी ते व्यवस्था कर लूंगा क्या ती। वाह। हाँ, वाह, वाह, दूसरी आड़ी ते कर लीजे। जैसे सोयाबीन कटे मां कने आई जाजे लेवान, मु दे दूंगा। हाँ, हाँ, बिल्कुल आई जाऊंगा, आई जाऊंगा। वाह, अब मु सालू। हो, हो। असो कसो पटेल यो, 1 रुपयो न दे सके यार दाणक्या ने, के पैसा थोड़ी खाई रहा था कई येरा। नी फोगट दिमाग खराब करीन मेली दो। ने येरे सोयाबीन काटी रहा था, दूसरा थोड़ी काटी रहा था कई। कई भई रमेश, गुस्सा में लागी रो यार, कई वई गयो? कई नी रे जित्या, ई पटेल बा यार। का, कई कर्यु पटेल बा ए? अरे अबार मारे दपोरी वेगा तो अणा दाणक्या ने सा पानी थी, ने मैं हगरा पैसा मैं भूतेड़ा दाणक्या आईरा नी, वणा ने दे दीधा एडवांस में। मार कने 1 रुपयो ही कोनी। मैं अणा पटेल बा ती खाली 2000 रुपया मांग्या था, तो ई कई रा के वात री वात वे ने, वात करी थी वही तर वात वे ने, बार बार इतर मुखर नून पड़े ने, ने इस मार कने एक 500 रुपया री हरी पत्ती कोनी ने। अरे यार, ये तो गलत बात है यार, देना था 500 रुपया तो। हाँ यार, देना था, मु भी उस कई रो यार। दई देता के, मूं तो न्यास काम करो तो, क्या थोड़ी लईन थोड़ी जाई रो तो कई क्या। सही है, सही है। तो अबार कई न्या थारी मशीन लागेगा कई? हाँ, हाँ, मारी ज है। वाह, लगाड़ीजे टेम पे। 1:30 बजे आई जाजे। 1:30 बजे? थान ती सोयाबीन है नी, 3 बजे तक भी भेरा नी व्या। अरे, वई जागा रे, वई जागा, वो तो असूस केवा था न, असूस लागे। पर मैं भूतेड़ा ती मनक नरा मंगड़ा है, 25-30 मनक वी है नी, ई है कुछ 5-6 मनक, तो नरा वई जागा वे, टेंशन मत लो थे। तू बस टेम पे मशीन लगाड़ीजे। मूं तो लगाड़ दूंगा रे, मार तो 2:30 बजे फ्री वई जागा वा ती, कल्लू रे वा ती, फिर न्याज लगाड़ दूंगा डायरेक्ट। हाँ, हाँ, टेम पे लगाड़ीजो, मैं झट भेरा करीन फिर झट जावांगा। वाह, अब मूं जाऊं। दर्शकों, वीडियो हाउ लागी वे तो चैनल ने सब्सक्राइब करीजो ने वीडियो ने भी लाइक करीजो ने शेयर करजो वीडियो ने। दर्शकों, यो आपको अपनो चैनल है नीरू देसी फन, सब्सक्राइब करीजो ने बेल आइकन भी दबाजो।